Kumríksudung, silokké anu video sokpé lékoda anu lékopé airupé ayangnam Jarsang Ao channel sokpé ngo Jugesor Sinte. Supak ngolu sé ainé yumdéng ayir solo ngolu dung supak sé Subansiri ané ruyi solo takam jé tatpagí tatponé tutok gomugém, dumdum gomugém ngolu supak. So ngolu sé tutok gomugém nai dumdum gomugém, supak ngolu sé Subansiri ané ruyi solo ngolu ménjég marién lígdung. Sok ménjég rakíné aru ngko sobo rakíné tanié gíkumsuge:la kula sin tadung. Édém supak nolum bulum sin ngolu tatbodung. Silo nolum bulum ngo tatbo léngkanjé. Tutok gomugém mílo ngolu aipé sinu ma pokadak, dumdum gomugém mílo airupé ngolu ma pokadak, somapé dulamang. Supak ngolu kangkinsubolai jé, un poba kangkinsubola dung sé tutok munné. Sar, kumríksudung. Nok amin, nok dolungém luposuite. Bipul Taid émta. Okung aké dolung Majuli Motiabai buli koi. Dei, olokké néngo. Okung som mane so gídung mane gisek hi kabuliso, mane porok kom, heri kom na. Ali Aye Lígang na gídung na. Acha, no udilokké no sé tutok sém no mugil sudu? Monam dé dek ajjo dokké munnébo. Mane perfect ko modun, apunar 2002 dokképé ajjo pakdubo rok. 2002 dokkébo no tutok mujon na gína gína so 2024 é píngka. 24 píngka mane. So édémébo no gígong gígola bojeruungko program ém mari dina ya. Supak ngolu kangkinsubola dung sé dumdum manné sar. Sar, kumríksudung. Kumríksudung. Jarsang Ao channel sokpé. Nok amin, nok dolungém lubi- suman. Ngok dolung Namoni Kolia, ngokké aminé Durgeswor Mili émtung. Ngo sé silo sé okkai so gisek solo, sé Ali Aye Lígang ko lilen ko patila solo mabola gídak. Dolo sé ngo okkai sém ríksula. Silo ka asin chai. Sar, nok amin dé Minmiloi. Sisang mímbíré, neyam buarié dumdum sé mansamíloi somapé dulamang. Sar, no udilokké dumdum sé manyil sukan? Ngo heri dokké 1994 do. 1994 dokké. Mane pa ami apun lendokkébo no manyil sukan. Acha, nom séko manyil takaném lupote. Ngokké asol guru dé M. Chandra Kutumbí. Besi kangku bo? Bísin madung. Simara. No mílo kei bosor mane boyok dokké no manyil sukan? Ngo kai dokké minimum heri dokké 9 10, heri dokké. Mane porila dunam 9 10 dokké no manyil sukan. Odokké manyil sukan. Acha. Supak ngolu supak aku tutokém tatbomadung sar ko, odok aku ngolu sar kodok sin ngolu dumdum mannamém ngolu tatye. Acha, sar, síba nékoro aru taunam dura. Bojeruungko tani ludak tutogé munmílo aiye émna pé benda gomna, ba aiye kida gomna. Nokké rémpé adu né na sat? Otiko mane besipé mudbaye mílo ajjoko aire kidag. Ma kidag mane ajjoko meramoti mobidakkubo na. Karon édé pídakkubo na, karon mudbaye ma, kantok muyém dadi ma. Daily mutiye ma, bihu program kolo ba sémpé gítiye mílo mane pé ma aisé kigamdakku bo. Kigamdakku. Démílo no sisang opínép tutok mugil sutok émna lupmadén? Su mane sisang opíné tutokém ajjoko mudgabla mane mudkin gumabidung. Aru mane su mobile kanaém, computer kanaém sar su mallígdakku, mane mallígge:kuna bulu play gekula bulu sonamko ngolu kapadak. Supak nolukké ayir dolo na, bojeruungko sisangé dudak do nolu mugil suka, dumdum manyil suka, aru nitom moyil suka. Su tanié su ajjoko mane ikuna smart ikuna, digital tonam, ajjoko bulu play oluk daun so dakbo. No dém sisang opín manyil sutok émna lupmadun ni? Lupmaduma, bulum sin lutulung, akasin ajonko logo na. Karon bulu sin ikisumadak. Bulu kindakba, ngokkosin আৰু তিনিটা চাৰিটা কপি শিকি দিব। Bulu kinkang বাৰু, হ'লেও তাৰ মাজতো আহিয়ে থাকে, সময়টো তেনেকে দিব নোৱাৰিকে। Ngosin অকলশৰীয়া দেই। এতিয়া পিতাকো অকণমান কাম বনটো নিজে কৰিবলগীয়া হৈছে, নিজে আৰু ঘৰ চলাবলগীয়া তেনেকুৱা হৈছে। আচ্ছা, আচ্ছা। Accha, accha. Démílo ira do:yingém síngo lukosé. Démílo sar kodo irkabo dumdum mannamko, mane tatlí ajjoko. Je, mane sísang mímbíré, sísang anék íngko ané kírídé, so:mapé ekdom du:la anmaro sé mobile so ka:dan nangé bul, mane ajjok solok danpénamko ekdom irgar nako. Ayo. Ei, aipé tatpo. Dakdung gumrag, dakto gumrag, Lígang aidong ngolu tatpadak phagun arasolo. Supak sar nokkolo aru ngolu agomém kinlídung. Bojerungko taniyé ludak dumdumém manmílo tanidé sí:sa batsa lamang, bí ar bemar azar adak, bí manapé ngolukké sé opín arasok bí manapé uya mo besi gídak émna, je. Doi dé aro ni miséné, bat luki poté. Édé doi dé, okaiyé Mising sorsa na misapé aru, kisuman ajjo poisidak, kisuman okai poisidak. Jodi okai kosto batpé manye mulai ta kosto ngurang na. Jodi medium mote té. hima gíbat pamílo, limit dé gíbat pamílo tu ngasotko arab bang ngasot kadak, adak. Supak no lukipoté je taniyé dumdum manmílo ramkin kíkin nangé baru. Kíma, kíma, kíma. Exercise. Démílo luné kírídé émpéi luna. Bulu démké sinma, pakké sinma, bulu kintu émpéi lula. Démílo ka:to, sar bí ludung, jen dumdum manmílo tani lokké along alé ajjo first pé kípo yerubo. Kintu aremarpé ramkin kíkiné amang. Démílo sísang opiém nokkém na luporun. Jen ngolu sémpé ka:padak, jen amiké opíné jodi Bihu momílo, jodi ngok ajon jodi so:mílo na, ngok ajon taniyé dumdumé manlíkdak. Supak ngoluk arasolo jodi ngoluk kampiné omoniya jodi mímbíré so:mílo, noluk kampin míjíngé manlíkpénam pídak. Accha. Manlíkpéna pídu? Ami ludak je nolukké éké omoniya lokké mímbíré éké yame kapila dumdum manlíkmanam na. Karon ngoluk yame kíríng mangkinma. No dé ngoluk sísang yame kíríngém na lubor. Manyir sutoka émna luporuné. Édina, édin tu ngolu aro supak boyoké sinkika nok lu kamípa. Kintu bulum supak notun ao mangkéri je médémpé manyir sutoka émna ngo bohut bohut jega dolo bulum bané mankaila létung. Kangkanopé bulusin supak manjong amdung. Édémpé bulusin mébola kintu asolote ngolu sémpé manpénam mangabo. Holebi kintu asin sí du:la mala sémpé manparakbo na. Accha. Sur dém aipé, mane sur okaidém asin orak. Émpinana manna érakbo na. Accha, accha, accha. Supak aku ngolu tutok mutné sar kolok ngolu tatlídung jen amik opín lokké, mane Oxomiya, accha, Oxomiya lokké, mane nitomko mane nokké sé tutok solok ngolu tatlídung. Taniyé ludak jen nappa sokké lupénam agomém sin tutok kokki mallen naramdak, dumdum kokki sin duniyang obé kangkan obé gomugém démlen naramdak, nok mala du:nam asin agom dém sin. Édé ma supak nokkolok tatlídung, jen amiké opín lokké íngko banhi lokké sur. Ajjoko mutbité. Airupé tatporak. Noluk bulukké aidun aiman comment box bolo comment atpénamdém mitpan siyoka. Supak aru sar nokkolo kinlídung. Nolu do:lung do:lu dolo gígong gígola ngoluk sísang oné mímbírém aru ngoluk ané opé kírídém kangkanopé Lígang so:nam, lotta so:nam, gumrag so:nam ikaidak. Odo competition arado, buludo competition ikabé gídak. Competition aradolo édoloi noluk ikainamé ané opé lok ba mímbír opé lok akon aman padak. Édém apon lupoté. Odokké ngolu taiyé je jetiya nolukké aman pamadak dolo asin médírnam kírém sí lubegé. Adung baru, thike ase, aru odo do:yingé. Kintu jodi perform dé aiyémílo kintu eribo tu payerubo na. Jodi aimané boisin achop sota jaingo patom émna kisuman asin daipé médír masura. Karon ngo dik dik songge kul kapén okai patomané. Classical ko du:dak. Du:dak. Édéna kintu kisuman dé Silloi so:dung gisekolo, ba kisuman akédé yabladung, sékoi okai dém moson kamapén, nom mor churang mo so:dak. Ei karone bisaroké duniya kédém bisar mola kangkanbo bul tiddak. Odokké jitu kuti nati kamapé aiyop so:né bí tu bí énu aman dém padak. Padak. Odolo naki pangkumané bí na kisuman dé asin okai dé, ei bisarok daitoma. Émna bulu ajjoko maju luge génamko tatbek da. Tatbekda.